Kamu tu makanlah. Kamu tu. Maka pacak pai lu udim. Buluan kan. Bawah. Bulu. Badah di bawah ni. Biasa bulu. Bulu ini. Ini kalau saya rumah. Rantik mana? Rantik ulu. Aduhai. Perawat ini. Ya Allah. Pot, na, na, maling, pot. Ini nak, Bek? Nian. Rumah. Dia dah senyum. Tidak senyum.